Mougouli de réconciliation. Et bah ouais. Non, non, mougouli de réconciliation, c'est un autre level. Si bien que oui, puis non, alors, et chérie, j'ai envie, ou bien chérie, il y a match, ou bien un truc du genre. Ou bien. Egbe ɔ, nya ɖɔ xó dó dispute ɖé mi nɔ ɖó ɖo couple mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ, relation mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ. Est-ce que mi tunɔ dispute lɛ́ɛ bǐ wú ka nɔ yi xomɛ ó a? Nú asi towe ɖo nɔ yǎyá bó nɔ bɛ́ tókúnsin jlɛ̌, jlɛ̌ ɖé ma ɖó ta, jlɛ̌ ɖé ma ɖó tête ni queue ǎ, bɛ́ yɛ jɛ nɔ fifan wɛ bó nɔ zuzu wɛ bɔ nǔ ní ɔ́ ba wɛ ɔ́, nǔ we wɛ ǎ. Mougouli de réconciliation. Et bah ouais. Non, non, mougouli de réconciliation, c'est un autre level. Si bien que oui, puis non, alors, et chérie, j'ai envie, ou bien chérie, il y a match, ou bien un truc du genre. Ou bien, ni ɔ, alɔ na zun, alɔ na blu nu, mais si xomɛ ɖɔ wɔn. E wɛ mi nɔ blo bó nɔ bɛ́ jlɛ. Mais hwenu mi ɖo jlɛ mi ɖɔ wɛ ɔ, non, mɔ mi nɔ mi sún ɖe mi ɖo nɔ comprendre hweɖénu quoi. A place kɔ na do e ma nɔ chéri. Est-ce que a ka nɔ yi wɔn wɛ ɔ? Wòní alo ni o ɖɔ wɛ ɔ. Fi ɖe point sensible tɔn ɖe atɔn lɛ ɔ. A ko wlɛ bó ko hiɛ yɛyɛ yɛyɛ. Ce qui est sûr, dɔ wɔ fa dɔ wɔ gble, parce que nu ba yɛ zu ɖe ɔ nɛ. Etɛ ba awu fi zɔ gbɔjɛ wu. Ne ba yɛ zu ɖe ɔ nɛ. Bɔ hweɖelɛ bi condition lɛ ko lo réuni bɔ e wo lo ɖe na nɔ gbɔn bɔ nǔ ko nǔ mɛ byɔ́ wɛ ɔ, nǔ ko nǔ mɛ byɔ́ wɛ ɔ, anǔ nɛ tomɛ ɖokpó, anǔ nɛ azan ɖokpó, anǔ nɛ azan ɖokpó. Mǎ ɖɔ étɛ́ ɖɔ mɛ ka yi ɖ'ayǐ? Amɔ́ yɛ sɔ́ ná excuse yɛ ɖe. Sukúrɔ ní nɔ mi ɖe. Eye su wɛ ná excuse ɖe parce que nǔ e ba yɛ ɖe ɔ ní mɔ nɛ. Jilɛ ɖi ma tókùnsi jilɛ ɖɔ ɖe ɖa jilɛ ɖi ma yi xomɛ ɖi ní. Mama nǔ e jɛ sín 50 ans xɔ ya fún ma wɔ jilɛ ɖe ní ɔ xumi ná yɛ ya. Nǔ e ba yɛ jɛ mɛ ɔ ɖi ɔ ní mougouli de réconciliation tó. Nú wá e besoin de dessin nǔ ɖe a mi de su wɛ ná nɔ comprendre jilɛ lɔ. Ça n'a ni tête ni queue. Bon, bon, tu stratégie de ménage, hein? Des fois mi no ba pour nous traduire. Ménager mi di esclave donc quoi? Te wala lo wele azumele ma wuli da ti lo kuto na ton na bayo mi. Eh! Oh putain, nous besoin de ça, nous, là. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.